Tinsam matai gu paren khat gasu 23 katang, papi mariga raokhaibo, ningting gu pageng. Anahmai yo, naliu piuniu naliutu katikhaibo nkinglo. Naliuniu nking mawisai wasilune. Iniu naliutu katikhaibo hai kawibo-e, siniu pakhiangna maningtao lulo. Iniu apui apiu na kamalibo thiujiu napoina thiubambo tingga, apiuniu atu katikhai-e, paniu din din-e. Iniu dinbo hai maningtaojiu bamlo, wadaodi mangai tulo. Natu Iniu katikhaibo kumjiu kamlo, sichiusai nang ringthengne, ningting nai tasitu lukhai lulo. Iniu dinbo haitu mangai mane, khatdi maning mala mane. Ningting haitu khut tulo, sichiusai paniu natu gukhai bine. Patu lungsalo, chiusai paniu natu komkhai bine. Ningting daobo hai nangniu kamsuibo parathiu kachangbo tenduan-e. Nangniu daobo hinaga wasibo haitu kadalulo. Ningtingtu lungsalo, sichiusai paniu natu kam madikhai bine. Patu pam matip lulo, sichiusai paniu naleng chakhuang thiubo phungwang bine. Paniu naleng pakendibo pirunse thiune. Anah yo, alad nkinglo, Iniu nakhuga dinbambo hai maning chakungjiu lukhai lulo. Sichiusai nang ringtheng rabo-e. Iniu natu ningting khatdi majijiu lungra mpui katikhai mide. Nangniu ningtingjiu tadsai wakhatniudi natu kham lakge, khatdi pakkindi naphi masui lakge. Nangniu katilubo hinang maningtao tan tanlo. Nagu tasiji nagu ringting-e, haiji tu akhe mawi lulo. Kasamainiu tadbam lam tad tulo. Kasamai nkhai rili saisui tulo, haiji kam tulo. Kasabo gasu mari lulo, haiji lukhai tulo, khatdi napui lam tad taruan milo. Kasamaira wa kasa kamkhai maksai jikiu lu lakge. Paliura maitu wa kamsa makthen lungringjiu bamme. Kasabo ngam khatdi kasabo lunpom hai paliugu katiu kasak kumbo-e. Kamajimainiu tadbo chabinpui sira, tingben suraga tadbo kum, ramben bibi khangjiu ben masan mirabo-e. Chiudi kasamai mpui sira nchun kumjiu tamiubo wan-e, tamiubo-e. Chiniu paliu nkhuang-e, chiudi detu masuijiulo chiubo paliuniu simakge. Anah yo, Iniu kadinbo haiji nking mawilo, alad hai nking khailo, haiji nakhu gasu wadaodi pi tadmi tulo. Pawan machang maningtaojiu nalungga khailulo. Haiji daolumai hinang leng chapum wibo khatdi karingbo pikhaine. Nangniu nde chiujiu maninglo chiubo makum mawilo. Palamra naringtingse nagu makum nai maning siniu nalunlung dambo-e. Maji kamakbo ladse wadaodi din tulo, aratbo nai kamaobo lad dinboga wadaodi jao makne. Nalungchun masan siakjiu nasuanglam phui majijiu tadlo, wadaodi mangamjiu naphi kin masuk mi tulo. Nangniu kambo hinang rang mawilo, sichiusai nangniu kambo hinang wikam rabo-e. Kasabo tu mari lujiu tad maji pad milo, majibo mpui gasu phikem khatnadi tadken pad mi tulo.